الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, маьждиге вахарх, цу чохь ламаз даран дозаллах лаьцна. Сийдолчу АллахӀ Дала боху: «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Баккъалла а и маьждигаш АллахӀан ду шуна, АллахӀца цхьаьна цхьанна а Ӏибадат ма делаш. АллахӀца цхьа декъашхо ма велаш. И маьждигаш АллахӀо шен ду боху. Маьждигаш АллахӀан хӀусам ю иза. Аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها». АллахӀан уггар дукха езаш йолу меттигаш, уьш маьждигаш ду шуна. Цундела хӀора бусулба стагана хаийла, АллахӀан дукха езаш йолу меттиг и маьждиг ду хьуна. Хьо маьждиг чу вахча, АллахӀан дукха езаш йолчу метте воьду хьуна. ХӀора а хьожийла шен самукъа долуш йолу меттиг мичахь ю. Маьждиг чохь ду те цунна самукъадалар? Я эрна, цхьа а шена пайда бахьар боцуш долчу хӀумангахь ду те цунна самукъадалар? Шен маьждигца йолу уьйр хьожийла хӀора бусулба стаг. АллахӀан шен дукха езаш йолу меттиг ю боху иза. АллахӀан уггар дукха езаш йолу меттигаш, уьш маьждигаш ду шуна. Хуьлийта хьо эцу АллахӀан дукха езаш йолу меттигехь. АллахӀан уггар ца езаш йолу меттиг, иза базарш ю шуна боху. ХӀунда аьлча базаршкахь эладита ду, гӀийбат ду, Дела хьахорх нах дӀахьовзор ду. ТӀаккха аьшпаш бу, харцо йийцар ду. АллахӀан уггар дукха езаш ерг меттигашхах, иза маьждигаш ду шуна. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسجد بيت كل تقي». Маьждиг хӀора АллахӀ кхоьруш волчунна цӀа ду иза. И маьждиг хӀора АллахӀ кхоьруш волчу лайна цӀа ду иза. Цунна цӀа ду иза, цунна хӀусам ю иза. ХӀунда аьлча Дела АллахӀ кхоьруш волу стаг даима оцу маьждиг чохь ву. И маьждиг хилар коьрта болх бу иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат динчу хенахь Къуба олуш йолчу меттехь ша сецчи, динарг хӀун ду дуьххьара? Маьждиг динарг цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча и маьждиг царна бусулба нах шайн динехь кхетош, шайн динехь долу хӀума девза царна маьждигашкахь, жамаӀатехь вовшах кхета уьш. Марзо хуьлу церан. Деш долу ламаз а маситта даржехь сов долу церан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Ахь айхьа деш долу ламаз, ахь жамаӀат деш долу ламаз башхалла хӀун ю? Ахь жамаӀатца дина долу ламаз а 27-зза цунна ял сов йолуш ю», — аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу маьждиг чохь бусулба стаг АллахӀ хьахор, Къуръан дешарца а уьйр хуьлу цунна. И сих-сиха мел воьду а, сих-сиха АллахӀ хьехаво цо, Къуръан доьшу цо, диканиг Ӏема цунна, вочо гена волу иза. Амма оцу маьждига иза хервелча, дуьненан хӀумано дӀахьовзаво иза, хьарам долчу хӀумано дӀахьовзаво иза. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара динарг маьждиг, оцу маьждиг коьрта хилар билгал доккхуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу маьждиге боьлхуш болчу нахана хуьлуш йолу ял юьйцуш: «من توضأ فأحسن الوضوء». Ламаз эцна, и ламаз эцар дика динарг, дика эца ма-деззара ламаз эцнарг. «ثم خرج عامدا إلى الصلاة». Цул тӀаьхьа и ламаз дан Ӏалашо йолуш, шен хӀусам чуьра араваьлча: «فإنه في صلاة ما كان يعمد إلى صلاة». И стаг некъахь мел ву, шен хӀусам чуьра ара а ваьлла, маьждиге дӀавоьдучу оцу юккъанна, и ламазехь ву, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз дан воьдуш Ӏалашо цуьнан мел ю. Хьо хьайн хӀусам чуьра ара а ваьлла, маьждиге хьо дӀавоьдуш волчу ханна юккъахьа, хьуна АллахӀ Дала хьо ламазехь волуш санна ял дӀаязъеш ю хьуна. Ма боккха АллахӀан къинхетам бу иза. وإنه يكتب له بإحدى خطوتيه حسنة ويمحى عنه بالأخرى سيئة. Цо хӀора боккхуш болу ког а АллахӀ Дала цо цхьа ког баьккхича дика дӀаязйо цунна, важа ког баьккхича вон хӀума цунах дӀадоккху цо. АллахӀан къинхетам бу-кх иза. Мел йоккха ял ю маьждиге воьдуш волчу стагана. Хьо некъахь мел ву хуьлуш, хьо ламазехь волуш санна ял ю хьуна, хӀора ахь боккхуш болчу когана дӀаязъеш дика ду хьуна, вон хӀума дӀадоккхуш ду хьоьгара. فإذا سمع أحدكم الإقامة فلا يسع. Шайна къамат деш хезча, ида ма ида бо. Меллаша паргӀат дӀагӀо синтемехь. فإن أعظمكم أجرا أبعدكم دارا. Шух уггар а йолехь сов верг мила ву шуна аьлча, шен хӀусам маьждиган генахь хилларг ву шуна. قالوا: لم يا أبا هريرة؟ Цара элира: «ХӀунда, хӀай Абу ХӀурайра?» قال: من أجل كثرة الخطى. Абу ХӀурайрас элира: «Цо дукха ког боккхун дела цу маьждиге воьдуш». Генахь волчо дуккха ког боккхун дела маьждиге вогӀуш. Дуккха гӀулчаш цо йохун дела, ша гӀаш. Цундела ю цуьнан ял уггар йоккха. Тахана, субхьаналлахӀ, ма хийцаделла вай хьал. Цхьа жима генахь хилча, маьждиге ван дог ца догӀу стеган. Амма цунна хаахьара, цунна уггар йоккха ял ю оцу маьждиге веъча. Цо дохуш долу когаш бахьана долуш. Цо хӀора яьккхина йолчу гӀулчан дӀаяздеш дика ду цунна, дӀадоккхуш вон ду цунна. Генахь мел хуьла, генара хьавогӀуш мел хуьла, дуккха а дика дӀаяздо стеган, вон дӀа а доккху цунах. Иштта аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من غدا إلى المسجد وراح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا وراح». АллахӀ Дала стагана, маьждиге мел воьду, Ӏуьйранна, суьйранна иза маьждиге воьдуш, иза маьждигера хьан мел хьавогӀуш стагана, маьждиге дӀавоьдуш, хьавогӀуш, шен лелар маьждиге хир волчу стагана, «أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا وراح». АллахӀ Дала и дӀавоьдуш, хьавогӀуш, и дӀаса мел воьду АллахӀ Дала ялсаманехь кечъеш хӀусам ю цу стагана. И Ӏуьйранна дӀа мел воьду, суьйранна дӀа мел воьду, иза маьждигера хьан мел вогӀу, АллахӀ Дала кечъеш хӀусам ю цунна ялсаманехь. АллахӀу акбар, ма йоккха ял ю иза. Тахана цхьа хӀусам хьуна яийна, и кечйина, дӀахӀотто мел дукха къахьега деза. Мел дукха белхаш дан деза, де а буьйса а доцуш. Амма АллахӀ Дала шен къинхетамца ма атто бина вайн. Ай лераме бусулба стаг, хьайн хӀусамаш е оцу ялсаманехь, маьждиге ихарца. Ма боккхачу къинхетамах ваьлла-кх маьждигах дӀаваьлла волу стаг. Оцу йолах волуш волу стаг ма дукхачу хӀуманах АллахӀ Дала ваьккхина-кх иза. Ойла йича, валлахӀи, цу маьждиге ваха кхерам боцуш, оцу маьждиге вахарх шен дин агӀо а, шен сий а дайарх паргӀат волу стаг цига ца воьдуш Ӏарх цецволу-кх. Оццул АллахӀ Дала и ял юьйцуш хан а хууш, оцу маьждиге ца воьдуш муха Ӏийр ву бусулба стаг? Цигахь луш цхьа даьхни ду алахьара. Цигахь луш хӀора дийнахь луш 100 евро ду аьлча, хӀора а ша-ша хьалхавала а гӀерташ дӀавоьдур вара цига. Амма АллахӀ Дала и ял юьйцуш хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ял юьйцуш хилча, оцу хӀумано сутара хӀунда ца до те вай цу цу маьждиге дахарх? Ду те вайн дегнаш дӀакъовладелла? Или ду те вай дуьненан дахаро дӀахьовзийна? Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Кхаъ баккхахь, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Мича нахе баккха, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ? Боданашкахь маьждиге лелаш болчу нахе кхаъ баккхахь. Ӏуьйранна, пхьуьйра ламазна маьждиге лелаш болчу нахана кхаъ баккхахь. «بالنور التام يوم القيامة». Кхоччуш долу нуьрца къематдийнахь. Кхоччуш нуьрехь хир бу и нах, лепаш нур долуш. Къематдийнахь эцу хьолехь хир бу уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьаби ван веана, цо аьлла: «ХӀай Делан элча, бӀаьрзе ву ша, хӀусам генахь ю шен, ша маьждиге вало стаг вац шен, бехказло юй шена», аьлча. Шен чохь хӀусамехь ламаз дан. Пайхамар элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «أتسمع النداء؟» Азан деш хезий хьуна? قال: قلت نعم. Ша элира: «ХӀаъ, хеза шена, хӀай Делан элча». قال: ما أجد لك رخصة. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьуна бехказло ца карайо шена». СубхьаналлахӀ. Тахана вай хӀун бехказло ю те тӀаккха, маьждиге ца доьлхуш чохь? Тахана бусалба стеган хӀун бехказло ю те? БӀаьрзе вац иза. Цхьаверг цу маьждига лулахь Ӏаш хуьлу. Я дӀавига везаш вац иза цхьаммо куьг лаьцна, я гӀаш некъ бан безаш вац иза. Тахана дукхахболчу нехан машенаш ю, автобус ю, машен яцахь. Дуккха а хӀума ю бусалба стеган тахана, маьждиге ваха шортта аьтто бу. Амма муьлха бехказлонца Ӏаш ву и цига ца воьдуш? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун эр дара те вай гича тӀаккха? Пайхамар суннат дуьйцу вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан сахьабаш буьйцу вай. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун эр дара те вай гича? Вай уьйр маьждигца йолу, вай уьйр гича Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун эр дара те? Карор ярий те вайна бехказло тӀаккха? Иштта элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبركم بما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Дийца шуна ас, шун къиношна АллахӀ Дала гечдийр долу хӀума а, шун даржашкахь совдохур долу хӀума а. ХӀора а ву-кх вай шортта къинош дина. ХӀора а ву-кх вайх ялсаманехь даржашкахь соввала лууш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх вайна. Вайна гечдар муха хир ду? Вай даржашкахь совдалар муха хир ду? إسباغ الوضوء عند المكاره. Ламаз эца халонашкахьа, халонаш йолушехьа ламаз оьцуш болу нах кхоччуш. Масалан, шийла хи ду. Алахь, арахь шийла деана де ду, масалан. Стага ламаз оьцу. وكثرة الخطى إلى المساجد. Дукха когаш дахар цо маьждиге воьдуш. Иза а цунна къиношна гечдеш долу хӀума ду. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Ламаз дина ваьлча, вукху ламазе хьоьжуш и Ӏар, иза а цунна къиношна гечдийр долуш хӀума, даржашкахь и соввохур волуш долу хӀума ду. فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط. Кхузза элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза рибатехь лаьтташ санна ял ю шуна. Позицехь, джихӀадехь дӀа а хӀоьттина стаг, позицехь лаьтташ, масалан, волчу стагана йоккха ял ю-кх, иштта рибат ду шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الرجل في صلاة ما انتظر الصلاة. Стаг ламазехь ву шуна, и ламазе хьоьжуш мел ву. Хьо ламазе хьоьжуш мел ву, цунна хан тӀекхаччалц, хьуна ламазехь волуш санна дӀаязъеш ял ю. Тахана, субхьаналлахӀ, адам ма хьачу а ламаз дайа, цу чуьра ара эккха ма сиххула маьждиг чуьра. Я цхьа жима хьалхе хьавеачи, азан ца до, къамат ца до, имам мичахь ву, хӀара мичахь ду бохуша, цхьа гура чу доьллина хьоза санна, синтеме хьовзе хуьлу цхьаволу стаг. Амма цунна хаахьара, ша чу веанчу ханна, ша ламазе собар деш и мел ву, ламазехь волуш санна дӀаязъеш ма ю цунна ял. Хьо ламазе хьоьжуш мел ву, хьуна ламазехь волуш санна дӀаязъеш ял ма ю. Джабирс боху: انتظرنا النبي صلى الله عليه وسلم ليلة لصلاة العتمة. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьжуш Ӏийра тхо цхьана буьйсанна, пхьуьйра ламазан. فاحتبس علينا, тӀаккха хьаван хьевелира иза. حتى كان قريبا من شطر الليل أو بلغ ذلك. Буьйса юкъ яллалц дара иза, буьйса мелла а кхин юкъ яьлла, сов яьлла хан яра иза. Иштта хьа ца вогӀуш хьевелира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فصلينا. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавийра, оха цуьнца ламаз дира. ثم قال, цул тӀаьхьа Пайхамар элира: اجلسوا, охьаховша. فخطبنا. Цо хьехам бира тхоьга. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, цо элира тхоьга: إن الناس قد صلوا ورقدوا. Наха ламаз дина, дӀабийшина. وأنتم لم تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة. Амма шу, ша хьаваллалц хьоьжуш Ӏийна болу, шу ламазехь дара шуна боху, ламазе хьоьжуш шу мел ду. Хьо ламазехь волуш санна, дӀаязъеш ял яра хьо. Цхьана сахьтехь, масала, хьалхе хьа а веана, ламазе хьо хьоьжуш хуьлийла иза. Я имам хьаваллалц хьоьжуш хуьлийла хьо. Ахьа оцу юккъахь, оцу ханна юккъахь ламаз дича дӀаязъеш йолу ял, и ял дӀаязъеш ю хьуна АллахӀ Дала, ламазе хьо хьоьжуш мел ву. Цундела бусулба стага хила веза даима еза йолу Ӏамалш лоьхуш, шена къиношна гечдийр долу некъ лохуш, даржехь ша АллахӀ Дала сов воккхур волу хӀума лохуш. Оццул АллахӀ Дала и дика вайна кечдина хилча, иза маьждигехь ву Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хӀоттор болчу дийнан, къемат дийнахь нах бийцина вайга ворхӀ стаг. Цу ворхӀаннах цхьаъ ву шен дог маьждиг санна хӀоттаделла волу стаг. Иза маьждиг чуьра ара ваьлча, юха цу чу ваха лууш. Иза маьждигехь дина доцуш долу ламаз ша цхьа тӀе ца тоьуш санна хета цунна. Ша дина долу ламаз кхочуш ца хета цунна иза. Иза маьждиге ца воьдуш цхьа де даьлча, цхьа шо даьлча санна йоккха гӀайгӀа хуьлу цуьнгахь. Цундела иштта волу стага АллахӀ Дала къемат дийнахь, цхьанна ӀиндагӀ доцучу дийнахь, малх улле а балийна, нах шайн хьацарахь бохкучу дийнахь, оцу баланехь уьш болчу дийнахь АллахӀ Дала ӀиндагӀе хӀоттор волуш ву иза, шен дог маьждигаш санна хӀоттаделла волу стаг. خرج عمر يوما إلى حائط له فرجع وقد صلى الناس العصر فقال عمر. Цхьана дийнахь Ӏумар шен беша вахана, хьавеара иза. Ӏумар хьавеачу хенахь нах ламаз дина бевллера, малхбуза ламаз. Ӏумарс элира: إنا لله وإنا إليه راجعون. Цхьа бала кхаьчча олуш ду-кх иза: «Баккъал АллахӀе ду тхо, АллахӀе доьрзар ду тхо». إنا لله وإنا إليه راجعون. فاتتني صلاة العصر في الجماعة. Ламаз жамаӀатехь деш долу малхбуза ламаз дайкх шен, юкъара делкх шен иза. أشهدكم أن حائطي على المساكين صدقة. Аса шу тешхӀитта бо шуна, хӀара сан беш мискачу нахана сагӀина дӀаели шуна аса. ليكون كفارة لما صنع عمر. Ӏумарс дина долчу хӀуманна и каффарат хилийтархьама, хилархьама. Ша дина долчу хӀуманна цунах дӀацӀанвалархьама ша сагӀина дӀаели шен беш. СубхьаналлахӀ! Ша цхьа ламаз шега дитийтина аьлла, цхьана ламазах ша дӀахьовзийна аьлла, оцу дуьненан хӀумано, оцу бешо. Ӏумарс дӀаелла иза сагӀина. Ткъа тахана вай, субхьаналлахӀ, болх ца битало вайга, рузбанаш дуьту вай и болх бахьана долуш, ламазаш дуьту вай. Кхин даккхий хӀумнаш ца дийцича, хӀусам чуьра ара а ца довло-кх вай, цхьа жима кӀаддалла хилча. Вай ца боху, масалан, сагӀина дӀаялар-м дуьйцуш дац. Оццул ийманаш хьала ца кхаьчна вай хӀинца. Цхьа жима дуьненан хӀуманах Ӏеха а лой, и дуьненан хӀума ца дитало-кх вайга. Цхьа верг машенахь Ӏехалой, машен тӀехь хехкалуш хуьлу. Важа цхьаммо дӀакхайкхий цхьа кхечанхьа хуьлу. Вуьш цхьана эвла юкъахь гуллуш хуьлу. Кхин верг цхьана ловзуш хуьлу, играша ловзуш хуьлу, кхидеш хуьлу. И хӀума дита а лой, ламазе ца вахало-кх иза. Амма Ӏумар шен беш, цу хенахь беш, инзаре даьхни тӀедахьаш хӀума ма ю иза. Ша эца беш бахьана, ша ламазах дӀахьовзийна аьлла, АллахӀан дуьхьа дӀаелира цо миска нахана. СаӀид бин Мусаййиб, СаӀид бин Мусаййиб, иза, АллахӀа къинхетам бойла цунах, ما فاتته تكبيرة الإحرام نحو 40 عاما. 40 шарахь «Аллаху акбар» аьлла дуьххьара имамо дӀадоьхкучу хенахь, масалан, «Аллаху акбар» олуш долу и такбир, цунах такбиратул ихрам олу. И такбиратул ихрам цкъа а юкъара даьлла дацара цунна, аьлча цкъа а ламазан тӀаьхьа виссина вацара иза. 40 шарахь, 40 шарахь цхьазза «Аллаху акбар» имам воцучун цунна тӀаьхьа виссина вацара иза. ما كان يصلي في المسجد النبوي إلا في الصف الأول. Пайхамар маьждиг чохь а даима хьалхара магӀарехь ламаз деш хуьлура иза. Тахана такбиратул ихрам, тахана маьждиге лелаш хилчи, дукха болу бусулба нах карабо даим цу ламазан тӀаьхьа буьсуш. Я ламаз дина ваьлча, я имамо салам дала герга вахча, я имамо рукуӀ дича. Цундела Ӏелам нах олуш хила, вай салафаш олуш хила, ламазан лерам барх ду маьждиге хьалхе вар. Вай салафаша инзаре хӀума ду цара эца маьждигехь деш хила долу Ӏибадаташ. Цхьаберш царах маьждиг чохь 40 шарахь Ӏийра иза, 30 шарахь Ӏийра эца маьждигехь. Цхьа верг шен ламаз, цхьа жамаӀат ламаз юкъара даьлчи, воьлхуш хилла иза вахийна. ХӀунда аьлча шайн юкъара ялаг йоккха ял юй хууш хилла царна. Ткъа тахана вай-м доьлхучеран совца дезаш дацара. Ма дукха ламазаш юкъара дуьйлу вай, маьждигехь ца деш. Ма хера велла тахана бусулба стаг маьждигах. Цундела бусулба стаг хила веза даима эца маьждиге вахаре сатуьйсуш, эца маьждиге воьдуш, эца маьждигехь Ӏибадат деш, шен догга эца маьждигца хӀотто деза цо. Шена цига ваха маршо мел ю, шен динехь шена хуьлуш цхьа а фитна мел доцу. И маьждиг шен хӀусам ян еза цо. Шен хӀусам ян еза бохург хӀун ду, даим цига воьдуш. Хьайн дог Ӏамо деза хьа и маьждиг дезарца. Оццул йоккха ял тахана бусулба наха юьтуш, тамашийна хӀума ду иза. Оццул ял йийца а юьйцуш, оццул ял юйла а хууш, цига болха а ца боьлхуш, маьждиг уллех тӀехбуьйлуш нах карабо. Цул тӀаьхьа цхьа хӀума дийца а гӀерта, цхьа дин дийца а гӀерта, цхьа дуьненан хӀуманаш, дуьне дитар бохуш, цхьа къамелаш ду. Машен чуьра вахьа воьссина маьждиг чу ца валуш хуьлу стаг. АллахӀ Дала эца маьждиге даха а, эца маьждигца вай дегнаш хӀиттойла. Эца маьждиг чохь Ӏибадат дар АллахӀ Дала совдоккхийла вай. АллахӀ Дала вайга кхаъ боккхийтар болчарах дойла вай. Боданашкахь маьждиге лела болчу нахана кхаъ баккха. Кхана леш къематдийнахь кхоччуш нур хир ду цу нахана аьлла болчарах дойла вай АллахӀ Дала. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.